السلام علیکم گلیں چاروکاں، شما چارگ ءَ منی یوٹیوب چینل این ڈی کے بلوچ ءَ۔ مہروانی چاروکاں، مرچی ویڈیو تہا پدا یک نوشیں حالے، نوشیں حال اشیں کہ یک جوانیں ٹک ٹوکرے اجمل عرف اجو۔ اجمل ویڈیو یقیناً شما بازیں مردمی ءَ چارتگاں و خاص کر من چارتگاں، باز وشیں پنی ویڈیو بوتگاں، یا مختلف آئیڈیا آئی ویڈیو بنائتگ و ٹک ٹوک ءَ شنگ بوتگاں، قوم ءَ دوست داشتگ۔ و مرچی بدیں حال اتکگ کہ اجمل ءَ کراچی ءَ اے دنیا یلہ کتہ۔ و ما ہمے دعا ءَ بس کنیں کہ اللہ پاک آئی ءَ جنت الفردوس ءَ جاگہ بدنت و آئی ءِ جو پشپد ہستاں آیاں صبر و اوفار ءِ آٹیگ بدنت۔ مہروان چاروکاں، بیاں چاریں اجمل ءِ یکے دو ویڈیو ءَ، شما ہم دعا بکنیں۔ ہر کجا وش وشحال باتیں، وشیانی نود شمئے سرا ساہیل ساچان باتاں۔ اللہ ءِ میار۔ حال کن اجمل، اے اسٹنگ ترا گون ایں؟ اے اسٹرنگ نہیں بابا۔ ہاں۔ اے واجہ، اے میں سیاہو کی زوم نہیں زوم۔ ہاں۔ اے ہمائی زہر ایں، میں کشتا بوتلا کتا۔ گڑا مردم چیا وراں؟ اے انوں ما فارمولا جوڑ کتا نوکیں۔ کریشیاں علاج کنگا۔ اسٹنگ سرا؟ ہاں۔ کریشیاں جوڑ کنگا۔ بور ٹینٹ؟ ما نوریں کریشیانی دوا۔ ہاؤ۔ تو شتے تئی دوری ءِ آسا جگر بن گپتگاں۔ تو شتے مئے واہگے نیکی نظر بن گپتگاں، نیکی نظر بن گپتگاں۔ تو شتو نیائے دمانی سہبیا۔ گوشگاں نا، چیزی مردم گوشگاں۔ ہاں۔ اچھا، اولی مردمے، واجہ اولی مردم مانا واجہ دعوت دیگا منی اتکا دبوجی آ۔ بالکل۔ آؤ۔ بالکل۔ اب تاریخ مغربا بیگا انشاءاللہ واجہ شیعہ کے بیٹھا مرا ہوگا۔ دبے بوجگا۔ واقعی۔ منت وار۔